Lolita no. Gara. Ale tengene nganta mwana wanya nanganya karena jadi ji. Ngene ngabangang no. Nitya alga banya roji tanda mata turing mangana ngandreng. Na ega teta alga moroji. Alga ule roji konto tanda mata turing mangana. Muju konto ile kali mangana wanya aga na dando ate. La manganya wanya. Muju konto mangana ngina na darna ajali. La ini bi nganya wanya. Untur da aja ngina ngange bangang ta. Ina na banya nanya. Nitya ega nang chito. Eno likali ka chitri jare la. Illa ga nang chito. Ngene nganta ega ngabanya ngene ngene jilgar lo nyali. Dangla de deng rad de gele na to gato. Nita bana le tini ga. Maru de rimni. Ngene ngere ngere to. Kaka. Wande. Iru kutama, ida ni gati kala mchiko. Itu ngon tamela. Ai. Morning, boss. Lolita. Nang orang. Nang orang. Okay, welcome, you can sit. Sir. You're welcome. Kaka. Ani itu uji goma. Kan ini le lepcho. Ani itu tunggu. Ana na de lagun ko. Laptop kan na na. La, kan ini lepcho. Manda ko ma, tu tu ma. Karatin dilam na. How old are you? 18 years old. Garatin tili reden ngan dugchin. Maji kolodi kya? Ko kolodi kya? Anu sa Jakarta. Ala ta chongun an lar pa angono or nilid nal rete. Ini tila nenen. Ngen gapi. Alga banya roji gari chama. Utu ngan nang kade rumanga ango bunti. Iga ngui tangore. Ai gitu ngore. Ngen gapi. Okay, no problem. We will call you. You can welcome, you can go. We will call you. Okay, never mind. There's no problem. Okay. Have a good night. Thank you. Ai kaka. Yu ko mundu nga. Gitu ngan. Gitu ngan tai. Kaka. Maji kama. Kan ki li lo lenga. Maji lo lenga. Nggak kan gitu mau. Ana na kata. Kan na na menir gun kita. Gecil lah, gecil ya. Gecil ya, gecil. Ngeruk tu ma. Mandu tu jirung kong. ممكن نعرف اسمك بالكامل؟ انت اسمك منو؟ والله اسمي منيانق دينق بوي برواج. No. Wande. Ani ringgelo ko. Kataw. Ikan nega nega wal nga, gaga wal nga wala kataw. Ni chome ga jua. Ikan mata tetinga. Kitu. Asirin ke mangal ngal kita taral nga taw ite, tati ka banyu. Jua ngal kita lu taw. Ini pi. Ngaruk tuma, matang rolonga. Matang rolonga ma. Mutel kita lolong buat. انت ممكن تدينا رقم تليفونك؟ أي، سجل طوالي عشان أنا داير نقوم ذاته. سجل طوالي 010 35. 010. 35. كمل باقي 4432. 4432. هاي، عليك الله تقول لي بسرعة، كان داير تقول لي يا خلاص، كلام ده يجي بسرعة يعني. ما مشكلة، ما مشكلة، احنا بنكلمك، بنكلمك في يعني كده خلاص نمشي ولا لسه شوية بوس يقول حاجة؟ لا، لا، انت ممكن تمشي، ممكن تتفضل تمشي. هنكلمك في تليفونك، احنا ما شلنا رقم تليفونك، هنكلمك. انت عارف كلام بتاع مندكورو ده ذاته بقى لا، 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 هنكلمك، هنكلمك. يعني نمشي مطمئن يعني. اطمئن، اطمئن جدًا، هنكلمك تليفون. خلاص. لو ما كلمناك الليلة بعدين بالليل، بكرة. نكلم أسرة يعني بأنه أنا لقيت شغل خلاص. شغل، كلمهم. خلاص، ماشي. مع السلامة. Tengah di mau bicara. Ai kaka. Uji ko mundu nga. Ika message ya. Ika ba nyumar nga ngela jan gere ngete marang tinya rot lek ngopya asian tan damana to. Ini bicha gitu nga ngela. Ika ba nyatu marang gitu nga nganti. Yang ra. Yang ra no. شكرًا. Kaka. Ni kaka ni kiro de fan ni rota karo rato. Ini le urle nyot ni na kal metel na nyot muji. Ya yong. Karonte ya yong tamanga. Ni na rato yung tiki ni. Ni na rato. Nangol gata tau. Kara ta ajo. Uza kan ke wala nga. Ya yo ngi ding ding. Manda tung jama ganga, manda tung da ganga. انت من وين؟ طبعًا سوداني نوباوي موراوي. Ya salam. Aja kata kado mar. Wande. Kata kado wande. Kata kado mar. Ngaran karuan dikit. Dari. Diva. Agi tadi ngete, lagi le or lagi ni nor na gitu jike. Mangin ngai yunti. Atau gini lagi. Ngin ngai yunti ni. Kan ngin ngan ta tu marang ken dole gelji. Nan ma yunti. Nangar kade. Asi ma. Nangar kan tab gin nangai yunti. Ngin nguliru. Majikan tiki ko nya gola ingat. Nan ngete. Majikan ngin te gap jinan mon. Or nu marang ngan ma yunti. Kete mar tu jama. Tu tu kare tu marang la kajo. هل أنت بتتكلم لغة المورو كويس؟ بتتكلم اللغة؟ لا، طبعًا أنا ما بتكلم لغة، لأن أنا اتربيت في الجزيرة، مع عرب بتاع الجزيرة وكده، واتعلمت هناك طبعًا، يعني، أما لغة المورو ده طبعًا أنا ما بعرف خالص. Kate la untutu. Untutu kajua, kajua kera ta maran. Kaya tu moro medila. Ka kandro ka jaga ta maran. Ata lam tili jile jile lore. Ni ngan tay mit ke. Kaya no ma chiki ro maran. Ki ro maran, mo maran medila. Ai ata maran. Uji ki ni na min no kai. Ani jile rentu manau. Ya kala na ne der mo jinzat. Nan foto maran, nan ngaji tu maran. Ngaji tu maran. Alang racha. Ya, ngin ngama. Ngin ngama. Atung tama. Alang ngaji tu. Atung tu alang ngaji tu maran. Alang ngaji tu maran. Shallan tile ne tu manau ma. Alang ngaji tu maran ngin ngama. Itu angin tang kodan so atung tama. Ka bodang bagane. Orna ka gui na ngin tu maran. Ya, mengeneng ngama. Apa yang ngin tu maran. Nyar ya tinyi kajo ai ngin ngana. Ya ngin tu maran bos. Ai wala ka man ding mai kajo. Atung tu alang ngaji tu maran ngin ngana. Ke tiga katan tong ke ma. An song song ni. Ase, atung tan se, ase jan se. Ani asung se. Tu ta ga ne gra marang pesang ke nang tong. Ke tong badan song song. Ya nang ka padu jik ma. Ke tang ma te. Yen ga piting atar na te na no ma. Ai yen ga ber ma ga bung ma. Ai yen ga jite ba na, yen ga jite ba na na kar de. Yo bung ga chet ko. Ai yen ga tang na. Ai luk tung, luk tung, luk tung na ga marang. Ngene ngi te atung ga marang. انت لقيت الشغل. احنا كنا بنفتش زول مورو بيتكلم اللغة بتاع المورو، بس تمام انت جدًا. ما بتعرف اللغة، لكن احنا بنديك فرصة. تمام. لما انت تمشي تتعلم اللغة وتتكلم كويس وتجينا. يعني لكن المشكلة بس أنا ما اعرف، يعني، ممكن نلقى لغة ده وين نقراها وكده، يعني، عشان أنا شايف اللغة دي بصراحة ما اعرف مدارس بتاعه، مكان التعليم بتاعت لغة المورو وكده. Tamam. Kajuan sigi da ngora ngarang ngi totu maran. Atung tama. Atung tama. Madrasa ya di warna kuku kaka. Atung tu kuku kaka. Madrasa ya di warna tiama. Ya kena jimin nunggu jing ya. Min apa anda ma? Na de durtanu. Tu gara ngarima. Tamara ara tong opka. Kita tera du ko tama. Kita ngora ngarang. خلاص، ما مشكلة. في مدرسة هنا بيعلموا اللغة، اللغة بتاع المورو، لغة الأم، من الألف للياء. أنت ممكن تمشي تسجل هناك تقرأ. لما تتعلم اللغة وتعرف تتكلم، إحنا حنجي. المكتب هذاك حقك، ده حقك. أنت خلاص لقيت الشغل، ده شغلك. تمام جدًا. أنا خلاص إن شاء الله أمشي أدرس، لازم أدرس وأعرف لغة بتاعي عشان لو في وظيفة زي كده عشان أقدر أشتغل. إن شاء الله. شكرًا لكم. كويس، تمام. Ati na bukan ngerti na nang tege. Iya di mau cek. Atung tama. Iya, ya ni yang orang nang tege ma. Liji le atler le tung tege ma. Te tege mau nang tege, mau nang tu. Itu tege mau tung tege ma. Kita nggak kan song song bas. كويس، المدير مبسوط بيك جدًا. خلاص، يعني هو مبسوط وهينتظرك تمشي تتعلم اللغة، وربنا يباركك. تمام، شكرًا لكم كثير. شكرًا.